Merheba şima rê embazê delalî, şima heme bi xêr amê. Ma reyna programê Kirmanckî Bimuse de şima reyde yê. Embazênê, ma do na dersa xwu de pratîkê antişê zemîranê kesan bikerê. Eke şima hedre yê, ma dest bi dersa xwu ya ewroyîn bikerê. Antişê zemîranê kesan. Embazênê, Kirmanckî de zemîrî seke şima zî zanê di halan de vejîyenê ma ver. Ma dersanê xo yê verînan de behsê na babet kerdî, ewro zî ma do pratîkê na babet bikerê. Seke ma va, zemîrî di halan de vejîyenê ma ver. Halê xoserî de û halê anteyî de. Nika ma biewnê, ma bîyarê xo vîrî, zemîrê ma yê xoserî û anteyî kamcîn bî, ma texte ser o binusê. Ma vatîbî zemîrê ma yê xoser û ante di tewirî yê. Ê xoser ez, ti, to, biborê. Ez, ti, o, a, ma, şima û ê. Nê zemîrê ma yê xoserî bî. Eke nê zemîrî biancîyê, halê anteyê de senî yenê nuştiş? Ez beno mi, ti beno to, o beno ey, a beno aye, ma û şima sey xwu manenê, ê zî beno înan. Nê zemîrê ma yê xoserî, nê zemîrê ma yê anteyî embazênê. Halê zemîran embazênê, yanî zemîrê xoserî û anteyî, yanî halê zemîran goreyê cumle û cayê înan bedilîyeno. Nika ma biewnê, nê zemîrî ça de yenê antiş, yanî antiş ça de beno û senî beno. Embazênê, antiş çar halan de beno. Yew, kerdoxê fîîlê transîtîfî yê demê vîyarteyî de. Yanî demo vîyarte de. Demo vîyarte de. Yanî eke karê ma transîtîf bo, yanî derbasdar bo, o wext kerdoxê ma ancîyeno, halê anteyê de yeno nuştiş. Senî ma vajê mi nan werd. Mi nan werd. Na cumle de, cumleya ma de dem demo vîyarte yo. Karê ma transîtîf o, yanî derbasdar o, yanî obje gêno. Nê semedî ra kerdoxê ma ante yo. Ez nîyo, mi yo. Yanî nê demî de eke kar, fîîl yanî kardar transîtîf bo, obje halê xoser de yo, kerdox ancîyeno. Yan zî ma vacê ez, biborên, mi, mi sayî werdî. Reyna, na cumle de reyna dem demo vîyarte yo. Na rey objeyê ma makî yo embazênê, nê semedî ra karê ma, kardarê ma, fîîlê ma kerteyê ey girewt. Reyna ma se kenê, demo vîyarte de eke kardar transîtîf bo, derbasdar bo, yanî obje bigîro, reyna kerdoxê ma halê anteyê de yeno nuştiş. Yewna antiş, yanî antiş ça de beno ma vatibî? Ma vatibî çar halan de antiş beno. Yew, kerdoxê fîîlê transîtîfî yê demê vîyarteyî de, yew zî objeyê demo nikayîn de. Objeyê, objeyê yanî demo nikayîn de. Demo nikayîn de. Yanî objeyê demê nikayînî de zemîrê ma halê anteyê de yo. Senî ma vacî, ez to vînena. Cumleya ma wa wina bo. Ez to vînena. Dem demo nikayîn o. Demo nikayîn de reyna kardarê ma, yanî fîîlê ma transîtîf o, yanî obje gêno. Tîya de zemîrê ma cayê objeyî gîroyto. Eke demo nikayîn de kar reyna transîtîf bo û objeyê ma zemîran ra bo, sey to, halê anteyê de yeno nuştiş. Ez to vînena. Yan zî ma vajê ti mi vînenî. Ti mi vînenî, yan zî eke makî bo, ma vanê ti mi vînena. Ti mi vînenî. Reyna dem, demo nikayîn o. Demo nikayîn de objeyê ma zemîran ra yo, zemîrê ma zî o wext ganî biancîyo. Yanî obje ganî nê demî de biancîyo. Yewna embazne, eke edat bibo cumleya ma de, yanî tesîrê edatan ra, tesîrê edatan. Tesîrê edatan ra zemîrê ma ancî. Yanî edatê ma kamcîn bî? Ra, rê, de, bi. Ra, rê, de, bi. Wina sey. Wina ma eşkenê zêde bikerê. Ma vatên se, ma vatên to ra. To ra. Bi mi. To rî. Sey to. Wina ma eşkenê zêde bikerê. Yanî tesîrê edatî ra zemîrê ma ancîyeno. To rî, sey to, wina ma eşkenê zêde bikerê. Yewna antiş embazne ma vatîbî, eke îzafe bibo, yanî halê wayirî de. Halê wayirî, yanî îzafe de. Îzafe de zî embazne zemîrê ma halê anteye de yenê nuştiş. Ma vatîbî îzafe de nameyo dîyin teqez halê anteye de yeno nuştiş. Senî? Ma vajî keyeyê mi. Tîya de nameyo dîyin halê anteye de yeno nuştiş. Ma nêvanê keyeyê ez. Ma vanê keyeyê mi. Yan zî ma vajê kitabê to. Reyna nameyo dîyin halê anteye de yeno nuştiş. Yanî ma vatîbî zemîrê ma çar cayan de yenê antiş. Yanî antiş çar cayan de beno. Demo vîyarte de, yanî fiîlê transîtîfî yê demê vîyarteyî de, demo nikayîn de obje eke bibo, reyna tesîrê edatan ra û îzafe de zemîrê ma yenê antiş. Nika ma verî texte de tayê cumleyî nuştibî embazne. Nê cumleyan ser o ma do pratîkê na babeta xwu bikerî. Cumleya ma ya yewin embazne, tîya de ma nê zemîran şuxulnayê embazne. Nê zemîran ra kamcîn ganî ma bişuxulnê? Ez yan zî mi, tîya de ti yan zî to. Ez her roj to rê telefon kena. Dem demo nikayîn o embazne. Demo nikayîn de ma vatîbî kerdox halê xoser de yo. Nê semedî ra ma mi nêşuxulnenê, ma vanê ez. Ez her roj ti rî yan zî to rî, tîya de ma vatîbî tesîrê edatan ra zemîrê ma halê anteye de yeno nuştiş. Nê semedî ra ma ti nêşuxulnenê, ma vanê ez her roj to rî telefon kena. Cumleya ma di dem demo nikayîn o. Cumleya ma ya dîyin embazne, êdî demê ma vurîya. Dem demo nikayîn nîyo, dem demo vîyarte yo. Vizêrî, reyna zemîrê ma nê yê embazne. Dem demo vîyarte yo, ma kardar ra fam kenê. Tîya de ma ti yan zî to şuxulnenê. Tîya de ma çi şuxulnenê? Ez yan zî mi. Ma biewnî, demo vîyarte de ma vatîbî kerdoxê ma halê anteye de yo. Nê zemîran ra kamcîn halê anteye de yo? Helbet to. Vizêrî to ez nêdîya. Vizêrî to, çunke kerdox demo vîyarte de ante ganî bibo, ganî biancîyo. To ez nêdîya. Ma mi nêşuxulnenê, tîya de cayê objeyî giroyto zemîrê ma. Demo vîyarte de eke karê ma transîtîf bo, obje xoser beno. Yanî vizêrî to ez nêdîya. Cumleya ma ya hîrêyin embazne. Tîya de heta tîya dem sewbîna yo, reyna tîya de zî, tîya de zî, na cumle de zî sewbîna dem esto embazne. O, ey va. Tîya de na cumle de dem demo vîyarte yo. O wext ma vanê se? Ma vanê ey va ki ez yan zî mi yeno şuxulnayîş. Ma biewnî demê ma demo nikayîn o. Demo nikayîn de ma vatîbî kerdox halê xoser de yo. Obje ganî biancîyo, la kerdox ganî xoser bo. Nê semedî ra ma vanê ey va ki ez şima pawena. Tîya de şima halê anteye de yo, la ma vatîbî hem ma, hem şima, hem halê anteye de, hem halê xoser de sey yewbînan yenê nuştiş. Reyna a, aye ma rî werd pewt. Dem demo vîyarte yo. Demo vîyarte de ma vatîbî kerdox ganî ante bo demo vîyarte de. Aye ma rî werd pewt. Ma kardar ra fam kenê. Reyna tîya de tesîrê edatî ra ma halê anteye de yeno nuştiş, la seba ke sey xo yeno nuştiş, nêvurîyeno. Keyeyê ê, înan ma ra dûrî yo. Reyna tîya de îzafe esto, nameyo dîn ganî biancîyo. Ma vanê keyeyê înan, ma reyna tîya de halê anteye de yo, tesîrê edatî ra yo. Ê, înan tim o, ey rî vanê. Dem demo nikayîn o, demo nikayîn de kerdox ganî xoser bo. Ê tim tesîrê edatî ra ganî biancîyo, ê ey rî vanê. Reyna cumleya ma ya bîn, çimê a, aye rind ê. Reyna îzafe yo tîya de, nameyo dîn ganî halê anteye de bo. Çimê aye rind ê. O, ey ma rî yew kitab da. Reyna dem demo vîyarte yo. Demo vîyarte de ma vatîbî kerdox ganî ante bo. Ey ma rî tesîrê edatî ra ancîyayo ma reyna. Cumleya ma ya bîn. Ma ê, înan pawenê. Dem demo nikayîn o. Demo nikayîn de kerdox ganî xoser bo, xwu ra halê xoser û halê anteye de sey yewbînan yenê nuştiş. La tîya de objeyê ma, cayê objeyê ma zemîr girewto û zemîr zî ganî halê anteye de bo. Ez, mi, o, ey ser o fikirîyena. Reyna dem demo nikayîn o. Demo nikayîn de ganî kerdox halê xoser de bo. Tîya de reyna edatê ma esto, daçekê ma esto. Edat, tesîrê edatî ra no halê anteye de ganî binusîyo. Cumleya ma ya bîn embaznê. To çira ez, mi nêberda? Reyna dem demo vîyarte yo. Demo vîyarte de ma vatîbî obje bibo eke, ganî halê xoser de bo. Tîya de xwu ra to kerdox o û halê anteye de yo. Cumleya ma ya peyên embaznê. Mi, ez, a, aye dî, la a, aye, ez, mi nêdîya. Her di zî demo dem, ya tîya de dem demo vîyarte yo. Demo vîyarte de ma vatîbî gere kerdox ante bo embaznê. O wext ma vanê ez, mi, a, aye dî. Tîya de a, aye cayê objeyî giroyto. O wext ma vanê se, ganî obje xoser bo. Mi a dî. La a, aye, ez, mi nêdî. Reyna dem demo vîyarte yo. Demo vîyarte de kerdox ganî ante bo. O wext ma zemîrê ma aye weçînenê. Ma vanê aye, ez yan zî mi, kamcîn o? Helbet ez o embaznê. Çunke obje ganî halê xoser de bo. Embaznê ma ame peynîya dersa xo, dersa ma tîya de qedîyay. Ma do hefteyêna bi sewbîna babetî reyna hemverê şima de bê. Na gam xatirê şima, bimanên weşîye de.